"Ma stu rimitu?" È aghju dettu: "Perchè era rimitu?" Dicemu: "Era rimitu perchè era riccu." Ma ùn hè mo custodi, era riccu mansu, ci vulia bè. È s'hè arruinatu, è campava chì a fola di Lumiciana, perchè Lumiciana hè un vechju castellu, ma mi sò sfundatu. Hè partutu giratu, girandu là, è purtatu Fusciatu. Allora, sarebbe chì avia da vende u castellu è s'hè messu in una rotta è campicchiava u corciu, ma invechjaia è ùn ci riuscia più. Allora andava à dumandà a limosina è c'era una chì campava in u castellu, chì facia u so pane, u sabatu facia u so pane. È allora ghjunghjia è dicia: "Ne date à mì una scaccia." "Ah, è tù vedi?" Aghju dettu: "Una scaccia ancu eiu." Ah, stava una scaccia, partia. Andava à torna, s'era à pezzu, andava à piglià a so scaccia. Allora l'altru hà dettu: "Ma chì si vole, po ci vole chì u spezzi", hà dettu. "Ci vole chì u spezzi", chì l'hà avvelenatu, hà prussutu. Allora avia messu sicuramente una pianta in i tempi, è mi frugni una cosa, andava, basta, metti cusì. Vai. È po ghjunghje, tranquillu, una di mì, eiu a scaccia à mè, calla, calla, via. Ah, è parte. Ma solamente chì u celu s'era appena macchiatu è principiava à piuvinà. Allora chì l'era vechju, pruvava, si mettia, uff, hè ghjuntu u malore, ùn ci hè chè un tintu in casa. È c'era un pasturellu, ghjustu accantu à a rotta, custì, ch'era u figliolu di quellu chì facia u pane. Allora eiu currava, ùn sò, dicenu, chì dice spedale, chì dice vacca, chì infine, currava l'animali. È metti à possu è corre currendu s'atteppa per ghjunghje ghjustamente à sta, à a rotta, guarda. Picchja, quellu risponde: "Ah, stancu mortu, è tù? Mettiti à pusà, dice, nantu un truppulu chì fà chì aghju pocu affari." Si mette à pusà, è tù: "Magnati un buccone, a scaccia, calla, calla, quandu l'hà fatta a to mamma." "Ah, allora, certu." Si sciacca, casca seccu cum'è un chjoru. È tandu u cane s'hè messu à paghjà, è a mamma, fà ch'era sentita, ma infine, tantu luntanu ùn più. Tesu a cagna, ch'hà dettu, s'hè messu à corre currendu, falava è hà vistu u figliolu mortu. È s'hè messu à stridà, figliolu, tuttu à fà. È u rimitu hà dettu: "Era mamma, à chì face, induva vita, à chì face, face à sè, o male cum'è u hè." Ah, è quà ora.